Kayu alang sügdüm ari ka kayu ayik anao sisang tup lar kong la, shenla kayu aket lem sitala mai mama. Alang kayu na saksingshu aket lembur alang kayu jo jong dik ka jam na ulom ago anit mamu kayu urin kayu na aket mana saksingshu kayu na. Ulom na kayu alang zomshi thomshi kam nyima kong uri kayu na aket den kayu saksingshu. Ulom na kayu jachong dik kayu gun na jam na azom ka thama kong kayu uri na aket ading den kayu saksingshu. Uri na kayu sitala aket ading uri na malin. Shenla aket lembur re kayu acha sügdüm ari lom tholong tabe ka jam kayu sa aket ading ujangbu sa, ago ujangbu sa sem uri chon nong shu. Shenla kayu sügdüm ari ka nong sugong ka aket lembur sitala mai mama. Un kayu sa lang sem la sika kayu sa tembu ne ma sitala mai mama. Kayu sem le kayu shu ni chakpa le so sem cho ari kayu pong maket. Sem cho ari na mat na kayu kana kaku sem cho mat nang ba mokong kayu, sügdüm ari sa nong sugong nom, kedük long kayu sitala thon makat pama. Alang kat achong shi mokong uri kala go, kala mulu kat kayu achuk ari shi mokong uri kala sem go, kayu de sem ni sitala tembu de mayam mama. Kayu de na bandare kayu go sem hum kayu de tulka shi mokong shi mayam mama. Shenla kayu ari, kayu de sem ari de kayu taliu alang tu kechire mi mama. Shenla ari kayu, sem ari tu seten kari kayu, jakshet kayu sakching kasyo. Wenam andare kayu sügdüm ari sa, sügdüm ari kayu giklat ma kong le shu kari ne, aket lembur sitala mai mama. Sitala kayu, kedük en kedük tu ni mama. Wenam andare kayu re, genna la kayu daron ba, tado katap ni ba, kati kayu sakching kasyo. Sügdüm ari sa alang aket lembur, sedang kayu hoko kashimbo. Sügdüm ari nong sugong alang, kedük tu kedük kayu, sügdüm ari sa kedük long kayu, sita thorsi le kayu adi re sakching kat pama. Sem kat ketu ne kayu, sang sakching kat pama. Wenam bandare genna la, busa, ari song hoko kat pama.